Xipakikan, oneski konetsin. ¡Feliz Navidad! Nimechtlajpaloa nochtin ika miak pakilistli. Tehuan nikan tikateh ichan Tomon iwan tochpoch Holly iwan Benjamín Vargas. Iwan tipakih itech ininkeh tonaltih kan tikilhuichiuiliah ika oneski Jesucristo. Noso yoneski n konentzin iwan ikinon pues tehuan tilhuichiuah. Yala otikakiaya se tlakuikali tlen okijkuilo se tlakatl, George Friedrich Handel. Yeh alemán noso noihki ochantiaya Inglaterra, yikipia 300 xiuitl. Itech san 24 tonali itech xiuitl 1741, Handel okijkuilo se ueyi tlakuikali, kiliah oratorio. Inin oratorio itoka Mesías. Mesías wits itech se tlahtoli hebreo, Mashiach, kijtosneki tlaixpehpenali. Ika griego okijtouaya Christos, kanin wits kahtiyah tlahtoli Cristo. Ijkon ijkuak tikijtouah Jesucristo, kijtosneki Jesús Mesías, noso Jesús itlaixpehpenaltzin Totahtsin. Inin tlakuikali Mesías uehkaua 3 hora se kikakis nochi. Neh nikan nimechmakas 2 minuto itech inon 3 hora. Ma mechpakiltia n tlakuikali. Xikkakikan. Nochi inon tlen ankikakih kisa itech teotlajkuiloli tlen okijkuilo Isaías kemih 700 xiuitl ijkuak ayemo onesiaya Jesús Cristo. Noso tonauak oneski se konetl. Se chokotsin otechmakak Totahtsin. Tlanauatihkayotl kikechpanojtos. Motokayotis. Mawisti. Tenajnawati. Teotl chikawak. Totahtsin akin nochipa moetstika. Tlanawati akin kiwalika yekyetolistli. Xikkakikan noso itlahtolwan Isaías tlen ijkuilitokeh itech capítulo 9. Altepetlakameh tlen onehnemiayah itech tlayowalotl okitakeh se weyi tlawili. Akinmeh ochanchiwayah mikilis tlayowakan inpan otlaneski. Tikinmiakilis altepetlakameh, tikchiwas okachi ma pakikan. Moixpan pakiskeh kemih pakih ijkuak tlakilotl kololowah, kemih ijkuak tlaxehxelowah tlen miak okitlankeh. Satepan kijtowa: Okachi pakiskeh ika tonawak oneski se konetl. Se chokotsin otechmakak Totahtsin. Tlanawatihkayotl kikechpanojtos. Motokayotis Mawistik, Tenajnawati, Teotl chikawak, Totajtsin akin nochipa moitstika, Tlanawati akin kiwalika yekyetolistli. Ayekmo keman tlamis itlanawatihkayo iwan yekyetolistli. Nochipa yetos itlanawatilis yeyan lawin. Tlanawatihtos san ken yompa iwan ken moneki, axan iwan nochipa. Yahvé, inteko chikawakeh, chikawak kineki ma mochiwa inin. Ikinon kichiwas. Entonces inon nikneki xikkakikan itech inin ilwitl, iwan xipakikan, noso yiwan wala inon konentsin. Tinochtin tipahpakih inawak. Ma kuali yankuik xiwitl xikpiakan.